Mulai tinggalkan kemaksiatan. Judi, jan soto-soto jo judi. Main-main judi online tu ndak buliah. Kok ado nan mambuliah ni, ndak sehat buang tu. Lah nyato-nyato haram dihalalkan tu. Bukan kini pungi manusia ko nyapak ko. Jan dicari lo dalil le, ado nan mambuliahnya deh, ya Allah. Wong gilo nyo, Pak. Lah cuni itu nan, lah joleh judi ko dibonci dek Allah Taala, dek apo? Nan partamo, judi ko mambuek mak panyogan. Urang suko main judi, pasti panyogan. Pasti. Tulang rusuknyo panjang sudah tu. Nyo ndak tapakai. Iko ndak tapakai, iko ndak baguno, poluah ndak koluah. Nyo pitih nak banyak, tapi duduak je nyo. Deh. Lomak kojo ni, duduak pitih banyak. Dokter banyak pitih, Pak, nyo banyak abih sekolah. Wajar ni tanda tangannyo jiliunyo main nyo. Awak kalau nak banyak soki, nak mamupu wak, nak maluluak tangan wak, nak kuang lolok, nak rajin wak kojo, rajin ngoncecan. Iko duduak di kodai bayai, kojo ko poluah ndak koluah, dayo ndak tapakai. Tapi bayangannyo apo? Bajuta dapek, omu juta ko, omu puluah juta ko. Setan dek kojo tu, pitih antu tu kalau dapek tu, Bapak. Nah, kalau lah pai masajik, jan soto jo main-main jin tu lah. Pupun dek malaikat masuk dalam neraka tu. Lain tongkau tu, Pak. Nah, nan soto masang nomor. Sodo dipajudin wang kini. Piala Dunia ko bajudi jo wang leh. Euro ko bajudi, sub final bajudi, semifinal ko bajudi. Batenju bajudi jo, badminton bajudi jo wang, pacuan Honda bajudi jo wang. Sodo dipajudin wang kini ko nak dapat. Motor lalu ditahun wang kini. Motor lalu punnyo, apa tahu urang tu. Betulakan songou umat ko kini. Dek apo? Nyo judi ko caro setan mambuek awak sogan, Allah Taala bonci. Yang labiah apo pado apo? Sudahlah sogan leh, nan mambuek bonci Allah Taala, awak mangubah rasaki dari nan elok ka nan buruak. Ako dek bonci Allah Taala. Lah den bai waang rasaki barokah, mamotong waang, dapek dek waang ampek atuih saminggu, limo atuih saminggu. Oke, kojo sawit, dapek anam atuih saminggu. Kojo kosan di kampung cari lauak, dapek sekian atuih saminggu. Dibaok bajudi, dibai nan elok dek Allah Taala, dibaok ka nan buruak. Tu tarik bonci Allah Taala. Mambo rasaki nan elok ka nan buruak. Maubah rasaki barokah dek ka rasaki nan talaknat. Mako bonci Allah Taala dengan panjudi ko. Urang kayo dibuek pok dek Allah Taala, apo lo miskin deh. Urang kayo tengok, sabab banyak pok di judi. Ako judi ko ndak bisa dibaco. Nyo ndak ridho Allah Taala, dosan kayo tu tumbang. Ako jan mahayalkan kayo dek judi ko, Pak. Nah, mulai dijago. Anak-anak awak kini ndak tangge HP di tangan. Tu kojo, apo leteh leh? Palen, bisa soto. Bujang-bujang. Kok dapek no dek palen pitih judi tu? Palen makan, palen bao babini. Ah, tengoklah sok anak kalian. Kok ndak balobi-lobi ciloko tu. Ciek dek awaknyo, ompek cilokonyo. Ndak kan ridho Allah Taala. Nah, itu. Tinggen dulu tu, jan soto-soto je leh. Kok main-main catur rapak beko di kodai, jan soto-soto. Ayu, ayunyo, Ustaz, ayunyo. Main domino kadang ndak pakai pitih doh, pakai botol. Gayuik-gayuik deh, dang, jan soto jo ciri tu duleh. Kalau kan botol, lincak lah pakai pitih, kan kena rokok je pai. Joleh je pitih, bisa bobo baliak. Kok botol lah tinggi sabolah talingo. Pakai 7 bulan apak tu nyujung botol ko satiok malam. Tengok talingo ko salupo lah tengok sabola ko, itulah. Ha, kini, bahkan ambo barani manyabuik, dakek ayah den, apak den di siko, sanak den, jamaah den. Ustaz Bombom barani manyampean, jan kan judi lai. Kojo-kojo yang mambuek awak lalai, cono domino, jan soto. Jan soto main domino. Barantu batu domino tu. Apak pogang je, ye, dak kan rajin Pak pai masajik tu. Cubolah. Apak pogang je domino tu, leh, dak kan tabukak Quran dek apak. Mako tinggan. Batawa nak batawa, pokok jan main domino. Duduak di kodai tu duduak je lah, mancora je lah. Apo lo harus pakai-pakai main domino, awak duduak ko lai lo. Lah ponek saiko ko, madek manukui-nukui je awak tu datu. Lah ponek manukui saiko di lo di kobun. Anak manukui juo lah tibo di kodai. Sadang awak malapen ponek je awak di kodai tu lah. Mandopok-dopok jari bitu alah tu. Ha, minum kopi. Ko ndak doh, nukui juo lai. Apo dapek lomak main domino tu? Eh, golak, Pak Ustaz. Nah, ini tu tu, Pak. Awak main domino golak. Lope ponek, eh, salah, Pak, tu. Tambah ponek, Pak, lai. Boleh kalah balak onam di awak atau William deh. Tambah ponek wak lai malam tu deh. Ndak baputui deh buat lacur. Tu nak topik cerita Pak tu. Tambah ponek wak itu. Lah, nan paling pontiang ambo sampaikan, Pak, ya, Mak, ya. Kalau kini itu ditahu di urang, ambo barani manyabuik ka apak. Satu, ndak ado salero awak pai masuk, kurang salero. Kaduo, salero baco Quran awak ilang. Nan katigo, nan paling parah, aponyo, Pak? Kok nyampang sok sakarat, sakaratul maut. Payah tu, Pak. Dalam jiwa. Payah tu mati. Nyo nan paralu awak iduik di dunia kan mati, manonton awak salamat tu, wakatu mati tu nampak tu. Kalau ndak mati husnul khotimah, urang tak tibo tu deh. Di akhir ko tu nan paralu, setan kalau lokek nak mati ko bakumpul di awak, Pak. Ko contoh ambo sakaratul maut, Pak. Kalau taguliang ambo siko, apak manengok kini ambo sakaratul maut. Setan yang ado di apak tu pindah ka ambo sodo, mambuek ambo supayo mati sosek. Nyo kalau lah sosek ambo, lah dapek dinyo kawan ka naroko. Perjuangan terakhir setan tu, awak sakaratul maut tu tio. Diimbau sodo kawannyo, "Oi, kau mai, sakaratul maut si anu ha, tinggen tu dulu, tinggen yang iko apo ni, iko pinal ko, ko pinal ko," nyinyo. Di situ tu setan bakumpul, mambuek awak mati sosek. Ustaz sorangnyo mantalkin, setan bapo-bapo banyaknyo, Pak, marayu awak, manyobuik ka awak. Ustaz dibimbiang awak, la ilaha illallah. Setannyo, Pak, sabolah tinggi, bapacu manyobuik. Balak anam, balak limo, balak ampek, balak tigo, balak duo, balak satu. Sontiong, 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 sontiong. Sontiong, gitu. Itu ndak dapek nak curi nyobuik. Itu nan toso di ambo. Itu ndak manakuik-nakuik dan lo. Terjadi suruh, cubolah. Kalau lah gagal lah, Pak, di situ, gagal sampai ka kini. Mako tinggal takuik awak sok tabedo awak di akhir hayat awak. Nyo kebiasaan lu kalu sudah tu. Tadi sesuatu je. Kok dapek main catur sesuatu, nak tu contoh main catur tu. Dan dulu pohon tadi. Oso-oso lah, kalau nak kan kalah dapat tu. Tapi sejak ambo ko lah saya duit ambo ndak banyak kojo ko tu, mulolong ko tu. Codiok butigo je, domino itu codiok, codiok, codiok sagalo. Bolian naik batu itu, duo boleh. Memang codiok tu. Codiok lah pado guru MTK, so nampak apak main domino, bau tabaliak batu tu dari tahun 17. Sampai boleh, sampai boleh. Awak bau nak malang tu, sampai boleh. Mak, mak, codiok. Codiok kan, pasal besar kalau buntu. Dah. Ya. Suai deh, ya. Kan nak sakit hati, ya, kan? Biarlah, mau ngin nampak biar nenteng. Tapi, akhirnya ndak dituntut di akhirat, maksudnya. Nyo ka mano jo akan cari lah alasan. Ndak tahu, urang nan manjolen tu doh, ya Allah. Akhir usah bombong. Bajolen tu. Ah, jan soto jo lai. Tinggen judi, bahkan domino, catur pun jan soto jo lai. Apo lai, Ustaz? Zina. Kalau nak tibo sumangik ibadah, awak nak bubah jadi elok, tinggen zina. Tinggen maksiat zina. Ko nan bujang-bujang, nan gadih-gadih, jan kalian bacewek, jan kalian bacewek, jan kalian bacewek. Ndak ado untuang doh. Doso nan kan tabek, iduik nan kan sansaro, kaluarga malu saumua iduik. Kalau memang nak nikah, nikah. Baco bismillah, nikah den, Mak. Nikah den, Yah. Dak ado kojo doh, yakin. Pokok jan maleh, ado jalan dari Allah Taala. Lah tomek sakolah, lah tomek kuliah, alun ado kojo leh. Setelah manikah nanti Allah bukakan rezeki, insyaallah. Nyo ado soki-soki dek manikah, Bapak dan Ibu. Soki ko tabuka salah satu dek manikah. Jan takuik lo leh. Nabi Adam je alun kayo manikah leh. Ndak ado urang kayo sabalun manikah ko doh. Kok ado nan kayo sabalun manikah, ndak inyo nan kayo tu doh. Pitih oya putau tu. Iyo ndak? Jarangnyo ado, ado, tapi buliah koto ndak tahu. Urang kayo satalah manikah, Pak. Ado je kojo dibayia dek Allah Taala. Asal jan sogan, asal jan lolok tanggi aia. Ado je kojo dek Allah Taala. Ndak sadar awak doh togak je rumah. Ndak sadar doh takredit doh Honda. Dek apo? Nyo ndak awak badoso doh. Omuah awak dek manikah nan halal, daripado awak mangojo nan haram, zina. Kalau awak kojo nan haram, sibuk dengan nan haram, Allah hilangkan kenikmatan yang halal nanti. Aku nan bujang-bujang, pasan Ustaz, pasan ambo ka kalian. Nekat jalan manikah ko. Ambo ndak ado kojo manikah ko, gaji MDA nan di awak dulunyo. 300 sabulannyo, itu modal dek ambo manikah. Sabuik dek amak, apo tu kan bai makan anak urang suok, ninyo. 300 ko jang sabulan, 10.000 saarinyo. Bialah maknyo den. Tibo makan, makan den di rumah ko malah. Tibo lolok, lolok den kokiannyo den. Iyo lo yang ni, gitu. Iyo tu lo, nyo no lah den makannyo den sikonyo, den. Dak kan payah no amak pai den makannyo, den. Pai den kokian lolok sudah tu, nyo. Alhamdulillah lah, Mak. Ndak tantu soki. Ndak ado takuik-takuik babini kan. Ono nyanyo urang je, Pak. Ah, tabuek nan ndak patuik tabuek. Sumui iduik ko ndak bisa diondon ko. Ka mano ka diondon? Malu sumui iduik, di akhirat sok didemo dek anak cucu. Datang keturunan awak ka awak, nan ndak diimbau namonyo doh. Dek gara-gara zina dulu datuak niniak, oh. Datang anak cucu awak, dek gara-gara wa ang ko tuak ni, itu ni awak suruh. Itu dah tuak, tapi bawo ang lalu ka awak. Dek bongi cako. Tapuak apo kojo ang dulu tuak ni di dunia ni. Ah, tengok kami ndak diimbau dek Allah Taala di akhirat dek inyo. Tujuah turunan nan ka mandemo awak. Ah, tu hati-hati kalian. Rusak keturunan awak. Nikah-nikah jo lah. Oleh kini nikah ko ndak babiaya bonong doh. Oleh nan gadi-gadi bapikia, bia awak jan soki iso doh. Awak nan ka mambolo pajie, sojak awak manganduang leh, awak malahia leh, awak mangodang leh, nan acuru, lai ka Batam sudah tu. Tangguang dek kalian tu. Tu pasan den ka adik-adik urang jago. Nan gadi-gadi, jan macam cewek je lah. Waduh, aduh, teh poci je nyo dibawa dek Abu Lahab tu. Aduh, aduh, teh poci je nyapaknyo bakso bakar. Dapek dek Abu Lahab tu mangundang tu. Ai, teh jago sanak Abu Lahab tu. Itulah. Mualah, ado anak gadih, sabuik kaji ko ka inyo. Ndak ka badoso awak tu. Nah, awak apo zina tu? Apak ndak apak sadar tu, amak tu, awak tu, Pak. Awak itu ndak awak selingkuh tu. Apak kalau nak cinan selingkuh, jan selingkuh. Bini duo je. Ndak iyo tu, kalau selingkuh, apak nyondok-nyondok, rancak batatawang je. Nyo ado doso nan ndak awak sadar doh. Apo? Doso zina awak ko, Pak, kini lah canggih dunio teknologi. Ko apak-apak den, abang-abang den, nan lah pandai main HP, jan mungkiu lah leh, jan baindak lah leh. Nan wak tengok di siko ko, nan ndak patuik ditengok, jan banyak ko, Pak. Bini urang di siko. Bukak TikTok, bini urang bajoget-joget. Bukak Instagram, bini urang je nan bajoget-joget. Bukak Facebook, bini urang nan bafoto-foto. Bini urang nan batengok tu samo. Baru kan bulio urang. Kalau nutuik aurat ko, ndak bulio urang. Ndak juo elok urang. Apo lai nan ndak bajilbab nan batengok lai. Rancak bini urang tu, Ustaz, bajilbabnyo, bialah. Apo ditengok lo? Ilang ka nak nikmat yang halal dibari Allah Taala ka awak. Ado bini awaknyo. Mako jan ko kodok nengok bini urang. Ndak porolu bini ko rancak do. Ndak porolu bini ko babodak-bodak do, Pak. Asal jago pandangan kek bini urang, kek nan ndak patuik ditengok. Kan cinta juo tahu kek bini awaknyo. Bia baun lacan, ndak apo juo. Den pribadi kan cin itu, nak baju partai kuyak pakai ndak masalah. Nak badaster-daster kuyaknyo ndak masalah doh, Pak. Kok dek lah kodok nengok bini urang ko, ah, mulai awak manyabuik bini awak lah. Ganti lah baju kau ko, ah, lah mulai ko lah. Bantah-bantah lah. Lah sinan lo bini nak manggaya. Nyo lah nampak bini urang tu di siko nan rancak-rancak. Ah, basuo lo bini manggaya. Bini lah joleh tiok ongok mangasuah anak di kojo. Ndak tatangge paji dek anak ade, dek amak ade bini ko tu. Ah, suo je bini manggaya. Nyo awak cako lah usak dek manengok bini urang. Tengok bini urang nyo, Pak, ayu ludah, ayu liu nan kalu, eh. Tengok bini awak, ayu mato nan tobik, eh. Antu tu masalah. Lah amak bongi lah tu. Nyapak lah tu, ndak pandai manjago lah kan. Baco yo tengok HP ambo. Ndak ado TikTok. Lah ado TikTok lah, eh. Sabalun diri cako yo nak tengok TikTok yo. Oh, ya Allah. Jadi, sorry. Kalau ado awak HP, HP ceramah-ceramah, Roman, tengok ustaz ko. Jadi, kalau itu awak tengok, ya, itu lo nan kalu tahu ilo di HP tu. Nah, itu tondo. Ini bisa den buka HP apak tu, sorang kalau den buka beko, ya. Atu bajoget-joget, wang, pasti itu kalu apak tengok. Mako di internet tu, ke lecu, ado lecunyo, ke banyak lai nyo. Nyo acunyo leo nengok ko, ke banyak. Iyo, ke nan baru, ke nan rancak, kan. Tapi kalau lai ceramah ustaz buka, apak buka. Buka ceramah Ustaz Bombom di betunyo internet, ke Ustaz Asril, ke ado Ustaz Ali, ke Abu Yai, ke Ustaz Kariman. Ke Ustaz, sapo, Ustaz Somad, Ustaz Adi Hidayat kan. Cuno tu dek internet tu, Pak. Wak tengok iko itu-itu dek kawan-kawan itu je nan diopon ka awak, eh. Nan sapartai itu, nan dikolun ka awak ditawarkan, eh. Ah, itu manonton awak, lai manjago tibo.